Akkam darema, ni handa wayane, ni ya yomo periane lega, na batana na raso el maki. Gana ha toksa bikilo hana son, abihira bikilo hana. Ha ni wa mubila gul, ni ibna na wa kawa ne, gifa mubila gize, tahan wa ka, tako, li ima kini, tahan takke kini yane, kino na ne, toyo hatno, yanerke, ni nom nas apa, nerke basakia, bakai kini, gada basakia nerke kini, ni Kristian ke Irob suku se bahal kini, imnet, nino imnet fire na bawa, tegbarat yanerke sina, gada ni basakia nerke, sina nerke kini. Noya, gin hakki tahsabuna, abun rigis, abdan mudahini, yemsel ayini, gena hidasa bakeka. De ayini, nibrat suali yani, tobinake tima kay malat kini, bakeka, kini yani, ni bakeka, bakna yani, germana agi, politika fukina kini, zebenya, sakristel bestay yamatuna yani, nibrat beya amule, kabela mandu kini, kaysi bena ni, kurehiti mana, seminari mana, tamam ka, kamana ko sutan, kobi ana yanina, tamam no ni, ya ke ya ka, isri ya dari yengetame kamana. Yengetame, meswaat tame ayti sin bret. Kidasa bret. Rabte tane si, mimenan ya agu bret. May dinake. Tobinake kaysi masal, tefelay rabte hiyaw akini, rabte ya akini, kaya ni sila. Tagi di se tara donan nirke mana ni hakki. Adigirat debdabe kare hine, debdabe buri ta hine le. Hiyaw sayta gize tulako. Inko hak tale kaha. Malat akare da rada dula ta duyte ke hiyaw. Kuna. Agari na ado ta ge ne, adam khusus lake oni yako. Da'a, bo, kona bitte tan, yuku'in hawla wilaytan, ko hawla kiti, hawla ki, kaysi daga kino so aryana gayeni, tama yeni, yemetini, seminari tawtan awa, adoha bota, nulli, ni mena adoha ke bitte, ay bitte, tino ma eke, maw'ina ni ya, kamate teskene ni, sayni tama bitte, ni mais kini, tama gize kawana, nanu ni ne, di mana no, ma tama kala nina, ni kebe mo su nino so ari ko seminari. Taman hadda no, nolina haka saibo, ayna sayne, dine ni mira, basta ke gerus dilame tamben ni ake. Taman aba waytin te un, abun ke sirah tayautine ku hiyaw. Uwe go tani yabe hapita, mata keteni, tamade met kebabi tagabo. Tirah Katolik makini kunte tenete. Ul ada met susu, ri ada huma tiso ye di bota, tama bet samara, umman kinatini, akke kinna naba mega. Sahara tamay gize, sinam amay gula, ya kaloya boho, boho matani, boho ishimana ko Katolik, tamay gize, tama tana, hala seminari tinem boho, ingerisani haka bo, ingerisa rai gula, iniko atati, tamay bala ini, seminari kata bota, tamana gize. Gin fu bom islami ke sa yom makitam. Inka hi wa tara ayo kini, baraku bakiteya, kaysiti taata sute tanani. De wala, mabina ma adis masina. Ne mana yoho yeni, mandu hista ni his nake yeni, li de famula da te kin tobin sadu, galasama du susa. Hato teni, hateni, musina niki. Noya ni ki maki. Inki maki, ta haya mi ti da gize. Tani ne kere na sile, sawa tabna, sawa muhabta ne kere na sine masgana kura, sini inde tegbara gulele, adi gule waytina, adi gule waytina, kaysi ala di, eserte, eserte. Tani ni ya kume, dokter ni ki. Amay gul, tole hati nerin, makino yagi, sawa tona muhabta ne ke, na dahsita ne ke hino, he alu makita, makita na. Inkimi sokar le aisi tane, Dengifit le haraku bakite, awan de faro beto misala, tarik majo mano beto apa satara derejit, Adigirat tarik. Obonake, gahor tarik, naba aysa tarik, kino oboba tarik sa tarik isne. Ay fon farona, harana, tagi segem, node tede tarik, tobi tarik, galasa magusu sise hama node, tatale tekalu, mimenan tarik. Musaali de gudatin ke ko rigis tonaba gudat hizbi de rabe pagara imbu dene laiki, nanu ni dai tasfaki ne hager bera makau ko suara makau kini mari ba na ai na lamay mari degmo dai rigis kin to laiki ni. Apaha ilo nero nena neno apaha ilo miskina. Da hamus sudo ba kaya misma ba kaya misena keti. Rona ake pa sere male, tarikna keti sinke, sineke, tamaya santana. Dena gini ka ada fimeni, tena ari mulu fareti, ibule misna ki o da kasi tete de tule ini, ba hamus ba ya mare, tena de tule ini. Yinki kila wa ma'ana de matane, yinki sarene, sutan sukse de yake, edi, ni ba itinki kadala, amma gidi halka, ba hayla ne wa koi ba mana de, iba de serno, sara ba dumu, misila dumu, ando misila ba hayni, dola haylo na dumu, wa meti na ba kebulu, ibo re kayta ki na kayta min misila, sawa kabulu, adi ni, ayi ni sine, tene serno ila ina hay, sasun kuniti la serno de ina la garus. Fuga fugi kaka adeke, lesi de la saat ya ke mara minu, lini gini ki limano, edi ni sutana, la hay ni te di ba ni ki de la garus ba na matona, bahar saat ni. Ani de tabe maro ki aket maro, tuli ani de maro di na sube ni maro ki. Gin neger limano, tabe maro da tin para boete, mikane, tu sara ka ki na tisi, line, hadi ni ne, inki sere maro yani. Ay ba te ko Itopina ki, o di na, inki firma shi ki boy se maro, ka sube ni kula ba sumu, ay, firma shi ka, ke to, akat yani, kadi boron no ma ay no, gidina so ke, dana no, ke Itopina, ne ma ala gaba ke, Kristos, sa, kalabet aganta ki, da di maskab tamaganta, raisi de Itopina kete White Father raisi. Aba dan desa yo atani mala konto ama dia ni ba ni si dila dila tani raisi no. Tena kwa saa aiti kiman basu seni ki, akamana mana leleti saa tama mana bichena ni kuta tinika. Nuway dabbeni, abba jeri, naba tawala kasana tula lurungi, aitur kuma ke Tigrinya ri adu abba siti, aitur kubi nuway ko. Abbeni, abba ko lakian Amerika wa taisile tawali deya, awan mala gidina he bisa, tena yamse, kamu wakam tetyo mali, sara suta. Kombolcha te siti ke deya na Amerika, bidda he makina bisite mala. Tabu, nani kune tarik, nagawa so sege bala nege kinugul, no haftan salatu, toyno nege tin, hadin nege, na misgine kah kabu, ma katu fe katu nege tin yahsine tamatanen, kasa alu. Tira tay nege tahiya asal hay takin yan nege kinugul, salatu ke tuwa tabu ke sihno takin nege, nefgi, toyno nege tin, imnet ke nege tin kalo, nef gusin hangaraw, gaw na bison, nesser tanan kini na kakaw na barang de hitalen, hiyaw tani duniya, ra'i diya kiyan mutu sulke gejin na nigul, no ya masa kene de kini wala da da hamse, zaman bisa tani ras tani na min sita getu, tan tani no di kini huma gize na nigul, sawatu ne sima di takini de, nef gusin ali hawal, nef gusin ta gize kutin dase, tahte keh niyan gize riyo yine Yesu Kristo kabul gin gena hake hake na binen biyakite biyakite yanan kinugul emnanan emnanu rin hemanan getu lan yeba bana tokse saye lanta demeti alimiyan kige iya kine man tu bisay man emnagul biyakta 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 kinugul. ቶይ ኒብረት ቤት ያከካኖ ያል ሐደሮን ሐደባሮን ተ ደናግል ኦርሶሊ ቶዮኖ ኦርሶሊ መዲና ወደሳ ታውላ ማያንን የደናግል እንደሳ ዓዲግራት ታውተን ተማ መስዋዕት ያወረሮ ያው አፋራ ሊግኒ ወሳይተን መናዱ ሊበሶ ወዳይትኒ ሳራ መናዱ ሊሳይ ጊዜ ታከ ወይትተውን ኢንኪ ጋዳ አካይ ቤት ወሄ አካይ ገረቅ ያለ ትያክ ደወል ይውላል ደወል ይውላል ሰዓታ ዓዲግራት ታውተን ካቶሊክ መዲና ወሄው ኒዓሪስ ወሶዓ ኒዓሪስ ሰላሲ ታዓን ታውሪ ሪጃይ ባራ ሙሉ ብሪንዳይ ሀገረ ጋር ተዳው ሳይተ ተማኒ ሶዓሪ ሪግስ ተዋኪ ባራ ጋር አከ ሳይታ ታዝርፈኒ ኡማ ጢቃት ኡማ አኪና ጊኛ ከየ ካገና ሕያው ናሳ ኛ ታልቃይስ አይኒ አብላይ በቀር መጠን እንዲገቡ ይያይ ቋም ኪደ መጠን እንዲገ ጊዜ ታይ ቁሌት ያለክ ጸሎት አሁን ስሮ ሌለሁን ተዋኪ ነገር ጸገም ማለት አባታን ጸሎት ሲላ ሓንጋ ወላ ማለት አኬም ዘድዕን ጉሲን ሀከወ ነምናም ለጋባዕና ታማም ገራ ሕያው ትንሲት ቢነት ነጉ ጋድ ሀታ ቶዮ ሄዲረ ላይ ሄዱ ንዓለም ራዓ ኡመ ሰረባ ገይድና ንሕምዐት ቢታይ ነገርኮ ኖህ ዲላሶ ጸሮን ሆባ ጋሩ ሚሶል ስምዒት ሳይሆን ታወሲና ከይዘረት ብዕፉ ቢ ሲን ጸሎት ከ ቶዮ ሊቴን ከሓኖ ኡማ ጊዜ ኖህ ዲላሰ፣ ምዐ ጊዜ ወትተን ገይሲሶ ጋሩ ሚሶል። አባ ኢዮብን እጅግ አድርጌ በስማችሁ ስም አመሰግናለሁ። ተሂደን ነበር፣ ካህናት አይተን ነበር፣ ደናግልን አይተን ነበር እና አባ ኢዮብ የነገሩን ከትልቁ ባህል ትንሽ ነው። በተሰጣቸው ትንሽ ደቂቃ ትንሽ ነው የነገሩን። ግን በጣም የገረመኝ ነገር የሰዎች ጥንካሬ ነው። የካህናት ጥንካሬ፣ የደናግል ጥንካሬ፣ በጸሎት ቆመዋል። ህዝቡን ተስፋ እየሰጡ ነው የሚገኙ ያሉና አባ ኃይለማርያም መድህን በስብከታቸው ደጋግመው ሶስት ነገሮች እንድናስብ አድርገዋል። በእንደዚህ አይነት ሁኔታ ስንሆን መውጫ በሩ ምንድን ነው? መውጫ በሩ አንዱ የነገሩን ደጋግመው እምነታችን ነው። እዛ ያየኋቸው ካህናት እና ደናግል ለህዝብ ተስፋ የመሆን የህይወት ምስክርነት የሚሰጡ ያሉ እምነት ግድ ስላላቸው ነው። የክርስቶስ ፍቅር ግድ ስላላቸው ነው። በመስቀል የዋለው ኢየሱስ ግድ ስላላቸው ነው። ሁለተኛ አባ ኃይለማርያም ያስታወሱ ደግሞ በዚህ አይነት ሁኔታ የምንጠጋው፣ ተስፋ አድርገን የምንቀርበው እግዚአብሔር ብቻ ነው። ስለዚህ በጸሎት እንድንበረታ ነው ያሳሰቡ። ከጸለይን በኋላ ደግሞ የህይወት ምስክርነት መስጠት፣ የፍቅር ስራ አገልግሎት ማድረግን ነው። ዛሬ እዚህ የተሰባሰብነው አንድ የስነ ልቦና ምሁር፣ አንድ ዶክተር እንደነገረኝ አሁን በእናንተ አካባቢ የሚሰማ ያለውን ነገር ተንተርሳችሁ እንድታለቅሱ ትከሻ ያስፈልጋችኋል፣ ወይም የሌላ ሰው ደረት ያስፈልጋችኋል። ማልቀስ ግን ይኖርባችኋል። እንዲወጣላችሁ ለእግዚአብሔር መጮህ ያስፈልጋችኋል ብለው መክረውኛል። እና ዛሬ ይሄን ነው የምናደርገው ያለን። ሶስተኛ ጊዜያችን ነው በዚህ ስንገናኝ። በዚህ መስዋዕተ ቅዳሴ ላይ የምናደርግ ያለን እርስ በራሳችንን መደጋገፍ ነው። እዚያ ደግሞ ወጥተን የእኛን ዕድል የሌላቸው ወንድም እህቶቻችንን ማሰብ ነው። የአዲግራት ሀገረ ስብከት ጳጳስ አቡነ ተስፋ ስላሴ መድህን ደብዳቤ፣ ለዓለም ሙሉ የተሰራጨ ደብዳቤ ልከዋል። ይህ ደብዳቤ ለእኛም ይመለከታል። በዚህ ችግር ጊዜ በተለያዩ ሁኔታዎች እንድትደግፉን አደራ ብለዋል። ስለዚህ በጸሎት ሙከራ እያደረግን ነው። ከዚያም በኋላ ደግሞ ባለን ነገሮች ማገዝን እንሞክር። የአዲግራት ሀገረ ስብከት የአስቸኳይ ጊዜ የባንክ ሂሳብ ከፍተው የሚያግዝ ሰው እዛ እንዲያስቀምጥ መመሪያ አስተላልፏል። ስለዚህ እኛም የምንችለው እንድናደርግ ነው አደራ ለማለት እፈልጋለሁ። አንዳንዶች የዛ አካባቢ ተወላጆች ያልሆኑ፣ በካቶሊክ ትምህርት ቤት የቀደሙ ተማሪዎች የነበሩ የኢሮብ ሕዝብን ታሪክ በሰሙ ጊዜ የድርሻችንን እናደርጋለን ብለው እስከ አሊተና ድረስ እርዳታ ያደረሱ ሰዎች አሉ። አንድ እህት ዛሬ ጠዋት እዚህ ስሟ እንዲጠቀስ ፈቃደኛ ትሆን እንደሆነ ብጠይቃት ፈቃደኛ አልሆነችም ለጊዜው። ምክንያቱም እኔ አይደለሁም ያደረግኩ፣ እግዚአብሔር ራሱ መሳሪያ ስላደረገኝ ነው እንጂ እኔ ለምስጋናና ለስሜ እድገት ብዬ ስላልሆነ አያስፈልግም ስላለችኝ እንጂ። አንዲት እህት የኢሮብ ተወላጅ አይደለችም፣ ግን በአንድ ካቶሊክ ትምህርት ቤት ተማሪ ነበረች። አዲስ አበባ ነው የምትኖረው። ከአዲስ አበባ ጓደኞቿን አስተባብራ 100 ኩንታል ጤፍ ወደ ኢሮብ ልካለች። 100 ኩንታል ለኢሮብ ህዝብ በሙሉ ስለማይደርስ ወላድ እናቶች፣ አቅመ ደካሞች የሆኑ የሚረዱ ያሉ አሊተና ክሊኒክ ያሉ ደናግል ይህንን ማዳረስ እንዲችሉ እዛ ድረስ ደርሷል። እንደዚህ የሚሰሩ እግዚአብሔር ያደላቸው ሰዎች አሉ። እኛም እንግዲህ እነዚህ ቡራኬ የታደልን እንድንሆን አሁን ስንወጣ 1 ሳንቲም ትሁን 10 ብርም ትሁን፣ ሁሉም ከሌላችሁ ስማችሁን እንኳን ብትሰጡ መልካም ነው ይመስለኛል። የኢሮብ ህዝብ በአዲስ አበባ ያለ ይሄ ብቻ አይደለም፣ ግን እርስ በራስ ስለማንተዋወቅ መሰለኝ በዛሬ ፍትሐተ ጸሎት ሁላችንም መገኘት ያልቻልነው። በጊዜ መልእክት መድረስ ስላልቻሉ ይመስለኛል እንጂ የኢሮብ ህዝብ ብዙ ነው። የኢሮብ ህዝብ ደግሞ በኢሮብ ወረዳ ብቻ ተወስኖ ያለ ህዝብ አይደለም። ሰፊ ህዝብ ነው። ብዙ ቦታ ላይ ነው ያለ። ብዙ ወዳጆች ደግሞ ያለው ህዝብ ስለሆነ መጀመሪያ እኛው ራሳችን በጸሎት በእምነታችን እንትጋ። ከዚያ በኋላ የፍቅር ስራ አገልግሎት ምስክርነት ስንሰጥ ብዙዎቹ ይህንን የሚያግዙ ሰዎች ይኖራሉ ብዬ አስባለሁና ከዚህ ስንወጣ ታዬ አለማ እንደተናገረ የምንችለውን ነገር ለማድረግ እንሞክር። በመጨረሻ ላይ ዛሬ እዚህ በጸሎት እንድንሰባሰብ ፈቃዳችሁ ሆኖ እዚህ የተገኛችሁ ሁላችሁ እግዚአብሔር ጸጋውን አብዝቶ ያፍስስላችሁ። ይህንን መስዋዕተ ቅዳሴ እዚህ ቦታ እንድናደርግ የፈቀዱልን ክቡር የቅዱስ ሚካኤል ቁምስና ቆሞስ አባ ግርማ ምስግናም ከልብ በቤተሰቦች ስም ላመሰግናቸው እወዳለሁ። ካህናት፣ ደናግል በየማህበራቱ ሌላ ፕሮግራም እንደሚኖር አውቃለሁ፣ ግን ለዛሬ ቅድሚያ በመስጠት እዚህ ቦታ ላይ መገኘት በመቻላችሁ በቤተሰቦች በምዕመናን ስም እናንተን ከልብ ለማመስገን እወዳለሁ። የመጨረሻ ቡራኬ ተደርጎ ስላለ የመዝጊያ መዝሙር አድርገን ወደሚቀጥለው ፕሮግራም መሄድ እንችላለን።